Bien, hoy aprenderemos palabras nuevas en quechua cañaris, ¿no? Y que tienen significado, perdón, el de quechua cañaris que tiene otro significado en quechua chanca y que en castellano tiene un único significado, ¿no? O sea, la matriz de todo ello va a ser castellano, que tiene su significado en quechua cañaris y en quechua chanca. Bien, perdón, ¿cómo se dice ven en quechua cañaris? Shamuy. En quechua chanca, hamuy, tuktu, wayta, tay, tiyay, shay, sayay, iqay, siqay, waqay, waqay, rishun, haku, saka, kuwi, tamya, para, pukutay, puyu, qasay, chiri, para, para es puñuna, shaykusha, pisisqa, wampuyan, tuytuy, utqay, utkay o utiqman, kunakuy, qayarikuy o también qayakuy, pullu, lliklla, yaray, suyay, yaru, umamayu, liqwa, qacha, laqya, luqyay, chaqya, laqya, pariy, paway, puriy, ichiy, aqcha, chukcha, qaqlla, uya, ch'aqli, kakichu, waqta, wasa, pach'a, wiksa, ruku, paya, qishay, unquy, isqach'ay o isqich'ay, qishay, perdón, qichay.